La nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Kituikailâk by KL Muan. A masa'n Pu KL Muan in a article man tam tak takte sim ei phalpiak ziakin ama chung in kipâk thu i gen masau ahi. Ngaithatute'n le lawkna khat bêk nei dingin lungthim kihong tak ah a la ngaitha din i kichial masau ahi. Kituikailâk. Mual chung leh kawlchung sâng tak ah pat zo tui tamlo a hung pawt leh kaitha sek ah, zia chu gawtawn phel ni kisua in tui chu a kizawl tha suk a. Phaitu la mipi inchêngte chu a khawpi lai in bêlpi ahiloleh tengki a kisiam ua, tui nêk leh dawn dingin a kimang sek hi. Tui kiningtinna chu khaw nuam leh khaw law ting ahi nuam deu hi. Zia gual khaw sung ah tui a nop ziakin thaichi chuam chuam kichingte jâl in nêk leh châk a kitasam ngailo ahi. Khaw sung kivaihawmna leh hausa kitup ahi vang chun, a sung ah chêng zosiate'n thil dang bangma chângtêl a la nei ngailo ahi. Tuinâk a neu leh kawltui va chip chep neucha thiangtho tak ah hung pût himaleh, mipi â dingin a kiningting zo ngai pua'n, tâksapna lian tak a um sek hi. Gawtui a let châng in tui zawlna a dim let in a sia le a um sek hi. Zia tak chuleh mi tawm ngai khenkhatte'n tuinâk a siam thak sek un, mipi tui nêk ding chu a kiphatua ham ham sek hi. Zia tui kikaichaw gual ah hin thiamzilna, nêk leh châk hawlna lam ah haksatna tamtak zaw ding a um ban in, midangte khantona del phâk hi thil haksa tak hi'n ka ngaitua hi. Ziak ah chun tuinâk hoi tak i neilo tâk inle, kithununna, kingainiamna, tawmngaina, kukalna tawh, mailam hinkhua chawlnga manlo in felna del leu hin, tuinâk hoi tak neite gual tho hi ding i hiu ti hi duthusam um ma ma ka sa ahi. Chuleh Pathian thilthawnpiak zo tui thiang nete i hi ziak un, taksa leh thagau ah thianthona kikoitup zing chu i nam damna leh thianthona lulna pen hi ngei ding ahi. Chun zia gual ah haksatna tawh zo tui thiang kitinglo sa sa gual ah insung leh khawtâng enkoltute i hi ziak un, kawng bangkim ah Lalpa thupiakte gual in ginumna'n, malam ah khangthakte malsawmna, kinep phâk lo chang thei leh pomtâk hi dingin haksatnate mualsua, gawham leu hin i gam leh nam humbitna um thei ngei ding ahi. Zia gual ah um theina dingin, tui vat khat khat kigawm in tuipi lian tak a siam gual in, tuisuagiat siam chiat dingin kisa chiat leu hin, ga thupi tak mu ngei ding i hiu hi. Zia hin mani mimal insung leh felna mai hilo in, khat le khat kisawmdawlna, kitawsawttuanate ah pan la khawm chiat leu hin, i gam sung dinmun sâng zaw leh khantona hoi tak um ngei ding ahi. Ziak ah chun, tuinêk hoi tak gual in mihingte hinkhua ah ngaikhawkna kipanpituana chu lawtinna pha tak hi ngei ding ahi. Nu leh pa, pi leh pute'n hi khial a nei uh chun, suan leh pâk kisuan zelna hin ga phalo a um thei a, upate'n khan phalo, hui tunglo leh suan mang, golutu di umlo ah manthai thei zing kiti sek ahi ziak in, siamtu lemguat leh kunggal dan he zing kawm ah kalsuanna chu khangthak insung siam dingte'n hiat tei tei dingin poimaw ka sa ahi. Ziak ah chun insung leh khawtâng ah lawtinna um theina dingin, mani mimal chau ah khawvel hinkhua lam zawt lo ah, midangte â ding ah malzawlna tuntu hi thei ngei ding ah panlâk thak theina ding ah, i khawtâng kiziltilna hileh ut um ka sa ma ma hi. Zia ban ah chun Pathian in thilhingte a mihing chanpite â ding ah phut ah umte chu hedok kawm ah kalchawi dan thiam chiat leu hin, a hung tung ding khawvel ah hin malzawlna um ngei ding ahi. Ziak ah chun, zia kituikailâk dan ah pat zil lai ding tampi mihingte hinkhua ah hitmil theilo leh zui ding umte hi a thak tin a poimawna ngaitua in kisiam chiat thei din i kidoisak chiat hi.